Пермскӧй крайын Коми-Пермяцкӧй округись уджжез сьӧрті министерстволӧн Михаил Павлович Лихачёв да Андрей Никифорович Зубов нима литературнӧй премияэз учредитісӧ эшӧ 1992 годӧ. Эта кадсянь поэзия да проза сьӧрті лауреаттэзӧн вӧлісӧ уна коми-пермяцкӧй да роч гижиссез. Первыми лауреатами этой премии были Тимофей Павлович Фадеев и Василий Васильевич Климов. Согласитесь, что это очень высокая планка, и современным писателям нужно приложить огромное количество усилий для того, чтобы до этой планки дойти. И честь и хвала тем, кто этой планки достигает и удостаивается премии Министерства в области литературы. Всего таких людей за 30 лет было всего 20 человек. Сегодня список многократных лауреатов пополнится еще двумя именами. Тавося вермасьӧм вылӧ петкӧтӧм куим авторлӧн бытшӧм небӧг. Уна бур шыасьӧммез ыстісӧ Михаил Мартыновлӧн «Минькины рассказы», Алексей Галузинлӧн «Дожди», Вера Мелехиналӧн «Пельнянь понда дӧмас» небӧггез вылӧ. «Минькалӧн висьттэз» — литературно-художественнӧй издание коми-пермяцкӧй и роч кыввез вылын, кӧдӧ лӧсьӧтіс этнокультурнӧй центрись издательскӧй отдел. Михаил Мартынов гижӧм бытшӧм ойвыв ладорся диалект вылын. Алексей Галузинлӧн поэтическӧй сборникын философскӧй и любовнӧй лирика. Сія уна гижӧ горт да вӧр-ва йылісь. Гижись лоис поэзия сьӧрті лауреатӧн. Алексей Васильевич Галузин за книгу «Дожди». «Речные перекаты». В воде живой, бегущей по камням, похожим на творожные ватрушки, я слышал плач по пережитым дням и слушал краткий приговор кукушки. Журчит вода о прошлом ночь и день. Без прошлого нет будущего, знаю. Вся жизнь в руках судьбы, то свет, то тень. Я каждый день, рождаясь, умираю. Я умираю, чтоб родиться вновь, чтоб жизнь продолжить в поисках утраты. Вода струится, как по жилам кровь. Нет ни отца, ни матери, ни братьев. А берега сыпучие и круты, срываешься с обрыва, кувыркаясь, ломая ногти, жизнь теряешь ты, за корни ненадежные цепляясь. Лежишь разбитым, кровью исходя, боясь от сильной боли шевельнуться, опоры под рукой не находя, закрыть глаза и больше не проснуться. Своя судьба, свое мгновенье, рок. Страдали, даже плакали, но жили. В лицо бросал пригоршни ветерок густой, разгоряченной, мягкой пыли. Первое стихотворение, четверостишие, вернее, появилось у меня лет в 10. В четвертом классе учился. Банальность, о сестренке, там у нее зуб болел, и придумал такое, что у нашей Гали зуб болит, и щека напухла. Вы не думайте, друзья, что она протухла. Ну, эта книга рождалась долго. Долго и мучительно. Рукопись лежала года 4 или 5 у меня на очереди. Ну, как-то все вот не получалось. Но за это время я издал на свои деньги четыре книги небольших в Санкт-Петербурге. Вот и наконец родилась вот эта книга. В эту книгу, конечно, вошли, половина этой книги составляет стихотворения предыдущих моих сборников. Вот, а на 50%, примерно половину, она, ну, из стихов, которые не публиковались. Вот. Этим она мне очень, конечно, эта книга дорогая. У меня это самая объемная книга и прекрасно сделанная. Но очередной сборник, я пока еще рано говорить, конечно. Но материал есть, не полностью, конечно. В тот сборник я хочу включить стихотворения с коми-пермяцкого языка, мои переводы. Торжественнӧй ӧксьӧм вылын вылына донтісӧ и Вера Мелехиналісь литературно-художественнӧй издание. Небӧглӧн ним «Пельнянь понда дӧмас». Книгаӧ пыртӧма челядь понда кывбуррез, сказкаэз, висьттэз. Ныын мыччалӧм учӧтик морток, кӧда ёртасьӧ вӧр-вакӧт. Радейта стрась ӧддьӧн футбол. И лун, и ой гӧгыль тарлала. Сюйыштлі ни не ӧтік гол. Дзир пондӧтчаныт та тыдалӧ. Но тійӧ менӧ эд думайтӧ Андрей Аршавинкӧт равняйтны. Кӧть менам номер тожӧ 10. Адззылат асьныт, локтас час. Буражык сысся орсны понда. И стадионсӧ этӧ донта. Литературной премией Министерства по делам Коми-Пермяцкого округа Пермского края за 2022 год имени Михаила Лихачева в области прозы награждается Вера Петровна Мелехина за книгу «Пельнянь понда дӧмас. Заплатка для пельменя». Сідз кыдз небӧгыс челядь понда, медодзын менам аслам челядь сэтӧн геройес, ӧддьӧн уна, мый ме ны сьӧрын вӧрджи, мый ме нылісь адззыллі, мый кыллі, менам мылякӧ сія юрӧ пуксьылліс. Донтісӧ сідз, что сетісӧ, мый лоӧ. Вот ме висьталі уже, что ме понда эта ӧддьӧн переживательнӧй моментыс, и ме ӧддьӧн благодарна, что вот этшӧм премияэс эмӧсь, и, ну, стимул, наверно, кытшӧмкӧ эшӧ, и материальнӧй, и лов понда кытшӧмкӧ содтӧт. Иллюстрацияэс небӧглӧн петісӧ ӧддьӧн бытшӧмӧсь. Ӧддьӧн бытшӧмӧсь. Полина Рычковаыскӧт ме не ӧтік книга сьӧрті ни уджаламӧ, и меным ӧддьӧн гленитчӧ, что сія вежӧртӧ, лыддьӧтас, ну, кыдз роч сія, сэтчин вуджӧтӧммес эмӧсь, и кӧр сія вот этӧ быдӧс гижас, ну, ме ог тӧд, ме, может, учӧтсянь сэтшӧм, ме небӧгсӧ босьта вильсӧ и медодз серпассэсӧ видзӧта. Куйлӧ менам нёльӧт год ни проза издательствоын. Тожӧ, видно, сэтчин сія эшӧ быдмӧ ли мый ли, может, ыджытжык объёмнас лоас, ме думайта. Часӧт рукопись лӧсьӧті поэзия сьӧрті. Челядь понда небӧгсӧ тоже лӧсьӧта, уже эм тоже материалыс. «Тӧвся лунӧ». Локтіс, локтіс кӧдзыт тӧв, лымӧн му шебраліс. Кинкӧ вон доддялӧм вӧв да гӧнитӧ талань. Дзуртӧ, дзуртӧ чочком лым, говкӧн ру потласьӧ, а Морозко ӧктӧм вын, зубыта чеплясьӧ. Керам, керам керӧсок, пондам ысласьны. И морозыс, кӧть и лёк, чожа пышшас ачыс. Мужская проза, она такая яркая, сильная, такая динамичная. Премияыс лоис коми-пермяцкӧй литература зорӧтӧм да национальнӧй книгоиздание понда бур стимулӧн. Гижиссез понда вот эта литературная премияыс — это ӧддьӧн ыджыт награда, это ыджыт козин, сія признание. Конечно, сія эм дак и деньга, но больше, но унажык именно признание, что нійӧ донтӧны, что нылӧн уджыс колӧ, что нійӧ донтӧны и лыддьӧтиссез, и власть. Ме думайта, что вот это, значит, сія миян, позьӧ шуны, медыджыт награда литературнӧй творчество понда. Ме думайта, что талуння премияыс лоас кинкӧ понда, виль авторрез понда ыджыт стимулӧн, медбы творитны, медбы гижны кывбуррез, висьттэз, медбы гижны книгаэз и вот эта премиясӧ тоже завоюйтны. Куимнан книгаыс петісӧ Пермскӧй крайись «Общество и власть» государственнӧй программа средствоэз вылӧ. Лыддьӧтиссез вермасӧ тӧдсасьны изданнёэзкӧт округись библиотекаэзын. Шонді гажана свиттялӧ, орсӧтчӧ пожумлӧн сереброӧн кружавитӧм уввез коласын. То мыччисьӧ, то дзебсисьӧ бӧр. Мороз невна чеплялӧ ныррез. Гажа луныс мӧдӧ лоны. Деревня Иванчино пуксьӧм вӧр шӧрӧ. Олӧны татӧн 200 гӧгӧр морт. Эм фельдшерскӧй пункт, библиотека, кык магазин, начальнӧй школа да челядь сад. Гайнскӧй районісь эта челядь садыс кольччис медбӧрья, кытӧн велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв. Ой, Нюша, тане гармоня, еттӧ сьылӧ томпӧлӧс, кыдзи ванчина, солан йирыс тӧдіс мед быдӧс. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Мыля гажа нолан мия, мыля быдмет кӧрӧс быд, быдӧс кера муна кия, муна кокни да уджбыд. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Луннас вылын уджалан, лыднас кывза музыка. Бура олан мия талун, ашын бӧрдам бурджыка. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Иванчинскӧй зонкаыс некытчӧ оз верма, Малинавны кайӧма, сьӧрыштны оз верма. Кокнам ток, кинам шок, абу горя, абу шок. Кынымӧн ветлывлӧны челядёкыс эта садикӧ? Ой, ӧні миян совсем етша кольччисӧ, 10 человек миян токо кольччисӧ, от 1,5 до 7 лет миян челядёкыс, вот разновозрастная группа. Вот миян мунісӧ, вот та школьниккесӧ быдӧнныс тадз, вот это тоже 10 человек миян дынісь мунісӧ, вот 10 миян кольччисӧ только етша. Тійӧ велӧтатӧ ныкӧт коми-пермяцкӧй кыв, коми-пермяцкӧй культура. Мыйлӧ тійӧ сійӧ велӧтатӧ челядьыслӧ? По миян мнению, кыдз воспитателлезлӧн, мы хотим передать вот это, пӧриссеслісь оланыс кытшӧм вӧлі оджык, чтобы челядьыс эз вунӧтӧ ассиныс предкиэсӧ, чтобы вот миян на самом деле коми-пермяцкӧй кывсӧ ӧддьӧн пондісӧ вунӧтны. Вот, и чтобы эз вунӧтӧ, вот миян самое главное, чтобы передавалось с поколения в поколение, это вот миян традицияыс, культураным, коми кыв, ну, вот, чтобы вот поколение новое дальше передавалось. Всё равно унажыкыс мунасӧ, да, ыджыт каррезӧ. Кыдз ті думайтатӧ, нія пондасӧ баитны коми-пермяцкӧй кыв вылас? Ме думайта, что мукӧдыс и пондасӧ баитны, а мукӧдыс оз пондӧ, но кытіськӧ кыласӧ коми-пермяцкӧй кывсӧ и пондасӧ шуны, что вот это менам роднӧй кыв. Ну, хотя бы, что пондасӧ вежӧртны. Да, пондасӧ вежӧртны. Кыдз шусьӧ сія орсаныс? Тягачи. Тӧдатӧ, кыдз сійӧн орсны? Да. Тӧдатӧ уже? А но, нылочкаэс, видзӧтам, кин самӧй вына. Так, этчӧ мӧд киоктӧ, Настя. Киоктӧ этчӧ сет, мӧд киоктӧ этчӧ. Подождите, ме кӧр висьтала: начали. Пондӧтам! О, давайте, ну-ка, кин вына, вынажыкыс. Ох, Дарина медвына. Но Костя да Серёжа. Ага, вынны тӧддьӧ нунад, но ӧні Костя шепетышлы тэнӧ. И Серёжа, сынок, Серёжа, Костя, наверно, ӧні тэнӧ вермас. Оз? Не знаю. Так, кутчись этчӧ, киокнат кутчись, кутчись, кутчись. Так. Этчӧ. Так, так. Пондӧтам. К тебе тяни, Костя. Давай, Костя, шедты, сійӧ шедты, давай, шедты. О! Эд вермы, ну-ка, ӧні бӧр, бӧр кутчись этчӧ. Серёжа, кутчись, кыкнан киокнат этчӧ, мӧдан кутчись, пондылӧ, кин кинӧс вермас. Костя, вон туда. «Горадзуль» нима челядь сад лоис Пермскӧй крайын «Начало начал» нима фестивальын лауреатӧн. Челядь ӧтлаын воспитателлезкӧт сьылісӧ кага онмӧсьтан. Велӧтны коми-пермяцкӧй кыв да культура учӧттэзлӧ гленитчӧ. И сетчӧ велӧтӧмыс кокнита, эд сы вылын баитӧны ай-маммез, сойез да воннэз, воспитателлез, тӧдса отир. Узь ни, кага, узь ни, узь, узь менам малина тусь. Э, уве, уве, менам кагаыс бабӧ, шонді вӧв сайӧ пуксис, гулю синнысӧ кунис. Э, уве, уве, менам учӧтыс бабӧ, узьӧмыс и вӧвикас, узьӧ ладичына кань. Э, уве, э, уве, менам басӧкыс лапӧ, быдма нылынӧ лэбзян, и звездаэсӧс судзан. Э, уве, э, уве, дона кагаӧ лаптӧ. Тэ учӧсь ик быдсяма, кывзы, мый висьталас ма. Э, уве, э, уве, менам кагаыс узьӧ. Э, уве, э, уве, менам кагаыс узьӧ. Кыдз ті велӧтатӧ челядьсӧ коми-пермяцкӧй кывыс дорӧ? Мийӧ велӧтам, вот миян сэтшӧм программа эм, конечно, тоже садиканым. Если миян неделяас муніс про одежду, ну вот, роч вылын мийӧ велӧтам, и пятницаас миян обобщающӧй коми-пермяцкӧй кыв вылын. То есть мийӧ паськӧм велӧтам уже кытшӧм, быдӧс висьталам сійӧ коми-пермяцкӧй, мый торрез эмӧсь коми-пермяцкӧй кыв вылын. И велӧтам мийӧ через вот орсаннэз, через песни, частушкаэз, кывбуррез, сказкаэз вот висьтасямӧ тоже. Прямо спектакль сувтӧтлам вот коми-пермяцкӧй кыв вылын тоже, вот сійӧ жӧ «Репкасӧ», но коми-пермяцкӧй кыв вылын. Вот. Челядьыс каждӧй по-своему ӧддьӧн интереснӧй, а сійӧ гленитчӧ, и одзлань бы, конечно, мийӧ уджалім. Чтобы унажык вӧлі миян челядьыс, конечно. Унажыкыскӧт интересней уджавны-то, чем вот етша. Ну, думайтам одзлань, что миян дынӧ вайӧтасӧ эшӧ челядёккесӧ, и одзлань пондам уджавны, зорӧтны ассиным коми-пермяцкӧй кывнымӧс челядьыскӧт. Сначала. Уна челядь веселитчӧ, но-ко, Дарина, кругӧ пет. Бӧрйы, кин тэныт гленитчӧ, сылӧ тэ киоктӧ сет. Так, Ева, а ӧні сыкӧт сьыв да йӧкты, тра-та-та, тра-та-та. Менам кок кезам чаркиӧсь, было платье голубой, ме томыник нывка Етша челядьыс вовлӧны садас, быльыссянь некытчӧ он пышшы. Но миянлӧ этасянь эз ло гажтӧм. Кӧр адззан, кыдз сотчӧны пиэзлӧн синнэз, а воспитателлезлӧн уджсянь ӧгралӧ сьӧлӧм, лоӧ шоныт да гажа. Нельки сьыланкывыс баитӧ да горалӧ эта йылісь жӧ. Адззисьлытӧдз! Бур туй тіянлӧ. Адззисьлытӧдз! Бур туй. Видзчисям тіянӧс эшӧ.